अज्ज जिस मंत्र दे बारे दे विच, महामृत्युंजय मंत्र दे बारे च पैह्ले चर्चा कीती गई ही शुरू करने लेई, ओह्दा अज्ज शुभ घड़ी आई ऐ जी। मैं उसी गै मुड़ी शुरू करङ। पैह्ले पढ़ने इसी मंत्र गी समझने। त्र्यंबकम जजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृता। देखो, जिन्ने भी अस लोग ऐं दुनिया च, कोई आदमी साढ़े चो ऐसा ऐ जेह्ड़ा दुखी रौह्ना चांह्दा? कोई बी ऐसा आदमी सानू नहीं मिलेआ जेह्ड़ा, "महाराज, मिगी दुख दे।" सारे जेह्ड़े न, ओह् सुख चांह्दे। अच्छा, कोई पुच्छे, "चलो, तुहानू 50 परसेंट दुख ते 50 परसेंट सुख दे दिन्ने, त्यार हो तुस?" कोई नहीं त्यार। "नहीं जी महाराज, नहीं, नहीं, सुख ही दे।" और सच्चाई दी गल्ल एह् ऐ, कोहे गी अगर एह् आखेआ जाए 1 परसेंट दुख ते 99 परसेंट सुख दे दिन्ने आं, ओह्दे च बी ओह् खुश निं होंदा। उसी चाहिदे किन्ने? 100 बटा 100 सुख चाहिदे। अच्छा, दुखी कोई रौह्ना निं चांह्दा, चांह्दे अस सारे पूरे दे पूरे सुख ऐ, 100 फीसदी सुख ऐ, तो सुख मिले किʼयां? एह् वेद मंत्र सानू सुनाइयै तरीका दस्सा दा। तरीका एह् दसदा, "हे भगवान, मिगी मृत्यु भय तो दूर कर दे पैह्ले, मृत्यु भय, मृत्यु दे डर कोला दूर कर।" त्र्यंबकम जजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृता। मृत्यु कोला भी, ओह्दे भय कोला बची जां, खत्म कर देआं मृत्यु गी। और लेकिन देआं कि मिगी अमृत कोला दूर नहीं करें। ईश्वर गी आखेआ, "अमृत दे नाल रʼवां, में जुड़े रʼवां।" इसी तरह अगर पूरा समझिए तो फिर केह् ऐ? सृष्टि जिसलै बनी, अस लोग जिसलै आत्मा गी शरीर दे दित्ता गेआ, तिन्न सत्तां जेह्ड़ियां अनादि, परानियां, हमेशा रेहियां। पैह्ली इक सत्ता ऐ ईश्वर। ईश्वर हमेशा ही रेहा। ईश्वर कोई जन्मदा नहीं, जन्म नहीं लैंदा। ईश्वर कोई नमां नहीं बनेआ। ईश्वर ऐ ते सृष्टि बनी, पैह्ले ईश्वर ने बनाई, सो ईश्वर पैह्ले। फिर ईश्वर दे बाद इक दूई सत्ता ऐ, ओह् ऐ प्रकृति। एह् कुदरत जेह्ड़ी असीं दिक्खने आं, जेह्ड़ी चीज लभदी ऐ, ओह् प्रकृति उसी आखदे। ओह् बी बनी दी, पैह्ले दी बनी दी, नमीं कोई चीज नहीं बनदी। ते त्री चीज ऐ आत्मा। आत्मा बी अनादि ऐ, शुरू तो ही, एह्दा बी जन्म नहीं होया, हमेशा ही रेही ऐ। सो तिन्न चीजां हियां। ते ईश्वर कोल ही ताकत ही। ईश्वर ने पैह्ले केह् कीती? प्रकृति गी व्यवस्थित कीता, मतलब प्रकृति गी जेह्ड़ी खिल्लरी दी पेई दी ना, उसी इक ठीक कीता, ठीक तरीके नाल लगाई। फिर ओह्दे बाद केह् कीता? फिर शरीर बनाई दित्ते, क्योंकि प्रकृति, उस प्रकृति च उʼऐ पंज चीजां जेह्ड़ियां पंज तत्व आखदे न, ओह् पंज तत्व म्हेशा हर चीज दे बिच पेदे। ओह्दे नाल गै शरीर बनाई दित्ते। और फिर शरीर गी, जड़ ऐ, उसी चेतना देने आस्तै ओह्दे च आत्मा गी बठाली दित्ता। और आपूं ईश्वर ने आखेआ, "भई तू चिंता निं कर, में तेरे बिच ही बेही जन्ना।" बड़ी शैल गल्ल इक आखदे न, आखदे जिसलै बच्चा पैदा होंदा ना, पैह्ले पैदा होंदे ही ओह् इक चीख मारदा, बड़ी जोरे रोंदा। अगर ओह् नेईं ना रोवे, ते डाक्टर बी रोआंदे उसी। ओह् साह् लैंदा, मतलब, रोना, मतलब, ओह्दे नाल ही साह् शुरू होंदा ओह्दा, ओह् लैंदा। तो जिसलै पैह्ली चीख मारी ना, जिसलै बच्चे ने, ते ईश्वर ने आखेआ, "ओ भई, तुगी में इन्नी अच्छी जगह लेआंदा, सृष्टि च लेई आया, तू रोया कैं तू?" उन्नै आखेआ, "मी आई ते गेआ में, लेकिन इत्थै मी पालग कुʼन? में ते बड़ा कमजोर ऐं। एड्डी बड्डी सृष्टि च मी भेजी दित्ता, मी कुʼन पालग?" ईश्वर ने आखेआ, "चिंता निं कर, तुगी में मां दित्ती, मां गी ममता दित्ती, ओह् मां तुगी पालग।" बच्चा चुप होई गेआ। बच्चे ने थोड़ी देर बाद इक चीख होर मारी दित्ती। ईश्वर ने आखेआ, "भई हून केह् होया?" उन्नै आखेआ, "महाराज, इस दुनिया दे बिच जरूरतां बड़ियां न, मेरी जरूरत कुʼन पूरी करग? एह् मां बी कमजोर ऐ, एह् बी निं करी सकदी।" ईश्वर ने आखेआ, "कोई निं बच्चा, तुगी में पिता दित्ता, पिता तेरियां सारियां जरूरतां पूरी करग।" और एह् समाज दे बिच एह् है ना, मां दी ममता आंदी ते बच्चे गी पालदी। अगर ओह् ममता निं उसी आई दी होऐ ते बच्चा निं पाले ते बच्चा चली निं सकदा, ओह्दी उम्र बधी निं सकदी। फिर पिता अपनी जरूरतां भुल्ली जंदा, बच्चे दी जरूरतां पूरी करना शुरू कर दिंदा। बच्चा फ्ही चुप होई गेआ, थोड़ी देर बाद मुड़ी उन्न चीख मारी, फिर पुच्छेआ, "तो हून केह् होई गेआ भई?" उन्नै आखेआ, "ओह् में ते नलायक आदमी, मिगी ते पता गै कक्ख निं, एड्डी बड्डी सृष्टि, इन्नी गैह्री सृष्टि, मिगी कक्ख निं पता, में किʼयां जींगा इत्थै?" ईश्वर ने उसी एह् विश्वास दित्ता, "नहीं, तुगी में गुरु बी दिन्ना, ओह् तुगी पढ़ाग।" और फिर लेकिन ईश्वर ने सोचेआ, "भई, एह् ते रोंदा ही रौह्ग ते में जवाब ही दिंदा रौह्गा।" ईश्वर ने उसी आखेआ, "हून निं मारेआं जी, हून तुगी चलाने आस्तै में ही बिच बेही ना तेरे।" और ईश्वर ने अपना जेह्ड़ा ओह् वादा ऐ ना, ओह् पूरा कीता। अज्ज तक्कर ईश्वर हर शरीर दे बिच बैठे दा, शरीर गी चला दा उʼऐ बैठे दा, सब कुछ दिक्खा करदा और चला करदा। और ज्ञान दित्ता ईश्वर ने, वेद दा ज्ञान उस्सै ने दित्ता ना, क्योंकि वेद बिच बैठे दा ते उन्नै उसी दित्ता। उन्नै गल्ल आखी दित्ती कि कोई आदमी, थुआढ़े चों कोई बच्चा जेह्ड़ा ऐ, ओह् बड्डा बी होंदा जाग, ओह् दुखी निं रौह्ना चांह्दा, सुखी रौह्ना चांह्दा। उसी सुख देना। और सुख जेह्ड़ा ना, ओह् उसी जेह्ड़ा मिलना ऐ, ओह्दे लेई बी में अपना विधान बना दा ऐ। सारा विधान, ओह् विधान ही सारा वेद ऐ। ओह्दे च सारा सुख जेह्ड़े दित्ते जंदे न। और इस वेद मंत्र दे बिच जेह्ड़ी एह् गल्ल आई ऐ, जेह्ड़ी उन्नै गल्ल कीती, भई मृत्यु भय मेरा जेह्ड़ा ना, ओह् खत्म कर, और इस तरीके नाल खत्म कर, इन्नी आसानी नाल खत्म कर कि ओह् पक्कने दे बाद जिʼयां खरबूजा अपने आप बेल तो अलहदा होई जंदा ऐ, इʼयां में इस दुनिया दे बिच जिन्ने बी झंझट ऐ, उʼनें झंझटें दे कोलों बिल्कुल आराम दे नाल बक्ख होई जां। और फिर में, लेकिन तेरा जेह्ड़ा अमृत जेह्ड़ा ना, ओह् में म्हेशा पींदा रʼवां। एह् ओह्दे च आखेआ। इस गल्ल गी असें थोह्ड़ा जेहा होर अग्गें विस्तार दे बिच कल करगे। नमस्ते।